Emuron loapolon Bukedea na erai DHO, Dr. Emmanuel Okalany Odeke, ŋesi da ekeununi kotoma aurianet naka edistrikta, bala da ebe adekis ŋin Okolir Health Center 3, ŋesi ejatar keda nepetai amisirin aoŋon bon, kitiriani keda ti 10 okuju. Nu da ekotosi ikisila luka adekis naka grade 4, ade ebalare erioŋet lo da eyaita akiro nuka aŋaleu kotoma kisila. Akiro nu Health Center 4 lo Okolir adau apugan aitojokar didite Health Center 3 Okolir araun Health Center 4. Alupok nu ejai akoban bala ikidioko, konye bodo kwape apugan erai amon alupok na iban eduko ina adekis ŋin. Ejai apugan ijo, ejai apugan alupok. Ake, ekara edi kote neni mera Akol na da erai apolon lo ecoloŋ LC5. Ŋesi da itakadikin keda eripot na ŋulu kere obala ebe mam Okolir ebuni atonyar arereŋ na adau adolun. Akiro nu alupok mam emikarete adekis na Okolir adukio. Anata, alupok ŋun ejaasi. Ekoto ber epimatete ejok, naarai nasodit, mam ber boundaries nu Okolir iticaute ejok kede neighbors. Kini, akore ŋai ekeun ekaporoto. Otaun idumuni ijo ne eplot ediope ebil ipolisin, konye edukete toni egorofa toni adolo kere araun headquarters nu ipolisin. Konye arai ipiakiton bon ebe ipu alupok. Eoŋ my request to engineers, owanyut alupok nu Okolir, owanyut arai epedorete aiduk egorofa, odukote egorofa. Arai mam epedorete aiduk egorofa, iboikinos ituŋa nu Okolir, leaders nu Okolir, community lo Okolir, aanyun epone ba ne iyatakin alupok adumun nu ipedoro ne, mam oni ikoto acakar arereŋ. Ŋesi da ebalar Kokas Oculi lo da erai LC3 otem ŋol. Ejaatatar etem lo Okolir keda da amisirin ace, aiboisio ace, nu da ibusakinit odukokin adekis ŋin, itiane elemaro arai. Kanu ejaas keda amisirin, nu ijaas, kotelo Omidil, karaida mam ne epedori to accommodate, aduk keda ne ekamana keda Health Center 4. Konye kotupitai na petai nu ikoro sa polo keda nepepe kede ijo ti nuka apugan na kesa na petai lo apugan. Ejaas kede kode shauri, kare ejaa nu ejaun sida. Arai edidiŋ aibois na ijai Health Center 3, ipedori to relocate the location of the Health Center 4. Ijai keda amisirin otel enyaritai Omidil nepetai 22 acres. Ijai nepepe keda amisirin otel enyaritai Amwen kwape parish nepetai acres 7. Nu acamun to kotoma aiboisio ŋun aarei nu daŋ alimun. Ipedori ainakin apugan adukokin neni adekis nepedori aiŋarakin Okolir. Konye Hussein Okello apolon lo ecoloŋ LC1 lo Amagoro, atutubet da na edukokit adekis na, ŋesi da egiricin nu ebalar ebe ikidioko alupok nu ejaas adekis na. Ka adekis na. Anu nare. Amisirin nabakal kisiba amisirin, ebe uta amisirin nepetai. Ede para amisirin, nepetai amisirin 6. Epol etem. Lolo apolon ayauna engineer ti ayun be. Ne epedori aibo ko araun Health Center 4. Obu epedori ibiki ne epedori aibo ko. Eripot na koyapes loka aŋaleu kesi da ekeunitos ebe ekoto edistrikta nepetai 5 ibilionin kanu arior akiro nu aŋaleu anatar edistrikta kere. David Wright Opus, TV East, ko Bukedea district.